Kamisaki. Jilata. Jak'arapxat'asim, ay, ukhamat. Aski jayp'ukipanaya Radio San Gabriel. Na mawk'ita, mawk'itanak arxat'iri jutaka mak política ukhanakata. Ya, a ver, arst'awayañäni. Ukata sañ munarakta. Aka provincianakana uñjtana, uñjarakta, mak Evotak arxa, ay, qurt'asktan, sañan, ukham amuytan, ¿no ve? Ukat naya sista, Evox pantjasiwaychixay. David Choquehuancar sukt'awaspan, jupax anchita kutintaspanjay. Chaxa, jupaxa, arsiru churawaxix. Kunja ch'axwa a veces utan, a ver, jaqtañatikixa el 2003, al Gonzalo Sánchez de Lozada. Chapax kutkatawaxpach MNR-ero. Ukat naya sista, jichhaxa poder continuo utjaxpaykuti, iwachu, wiñarakiw poderan mantxañ munxapxaraki jupanakaxa. Ukhamat naya sista, mayaki utjañapa, mä gestión. 5 mara, yasta, yaqha mant'añaparakix. Yaqha, ya 5 mara, yaqha mant'añaparakix. Sitix jupax David Choquehuancar mantaspan, kutintaspan, q'aranakar jachayasnanxay. Pero chaxani ukhamaxitix, ya. Ya, importa, ya, corta, lista, akhakamaki juman, lista. Ukhamay. Ukat chaxa, umayaxa saraktwa, kunapachatix maynixa mistuy munixa, ya, a ver, na candidato mant'asis. Wali uñch'ukisiñaki jiwasa utjix. Arch'ukisiña, uñisisiña. Jani mayni sartix dixtan, dixna, kunapa, ni kunjar, ya está. Cuar plantat. Ukhamarusa, kunjam sañaxaspa, a ver, anchita uka, ukhama amuyt'asas. Jiwasa pueblo aymaraxa, sumpach amuyt'asna, chakucha eleccionana. Jani, nax mas uka chhaqañap muntxa. Na, según na sugerencias, nayaxsas, na, sugerencias, jani ukhampinixpan, yaqhipanakax, jani, ukham mayjamaraki, mayjaraki amuyt'asipkarakix, sapa maynixay, taqi kasta amuynichixay. Jani, igual uktantix maynis. Khitis, nayas, khitis candidato sarant'asknaxay. Yaqharak mant'asp, mayakan yaqharak mant'asp, kun ukax walispay. Ukataxa mayas utarakiwa, mayax parlapxarakiwa. Rotatoria, saxa. Amuytanxa kunas rotatoria, kunjarus amuytan rotatoria de cargos, tan. Ichaxa, uka rotatorianxa, walispay mä gestión 5 añoxa, mä quechua mant'asp. Maya gestión aymarak mant'asp. Q'arar jachayarkiksnay. Ichani ukhamaxitix, chiru kitur jaqkatamunxapxix. Jiwasas sunsutan chiru votañatakist. U sunsupinich amuyasktan. Waynanakax ya chikixpanay ukhamax. Jichha uka q'aranaka qawqhanis, 30%. 30% jiwasar maynis votir aymar utjaniti. Janiwa, jani maynis votkantix, cero. Eso sí, uka munapxiñas, jiwasan, uka q'aranakar votant'añax, puta, ya está. Necesitamos votos del indio, sapxi, akhumapanaka parlaxix. Uka ukch'ak sarakirista, kunaps a veces. A ver, jilata política taypit. A ver, khaysa provincia Pacajes tuqin jilata Félix, cantón Putuni. Jay uksa tuqin kunjamakis jilat kullakanaka sarxarusipki. Kuna lup'iwinakampis, kunatï ña chijllawinaka utjchini aka agosto phaxsinxa. Kamsasipkis jupanakaxa. Awkhanay chaqp'iq muya six. Mayna Andrónicoxa mant'añ muni, Andrónico mant'añ muni, el este, Arcexa munaraki, chax amuyataxa, Arce que va a ser presidente, Andrónico vicepresidente. Jaya ukhamaspaxa, jani cuentaki sirkisutix jiwasarux. Aymarapini p'iqinkañapaxa. Kunjamatsa amuytanxa, Cárdenas vicepresidente. Choquehuanca vicepresidente. Naya presidente, ya jumax vicepresidente, naya sin orden de mí no me puedes respirar, pues, ukay, ¿no ve? Khitis wal jirinki ukanx. Ministro de gobierno, ukax wal jirinki, taqikuna, taqi, jupay invoque más que el presidente. Vicepresidentexa, jiwxan, kunapachatix presidente jiwxas, recién saca la voz, pues, recién, o sea, ya, yo aquí tomo el mando. Ukhamay. Ukatay naxa sistxa, ay, akaxa marka provincianakans, yaqhakpin, yaqha candidato ut'asiñäni, u yaqhaxa utjaniwa, nayaspacha sarant'askarakiwa, candidato presidencial. Icha el 16 de febrero creo que vamos a proclamar. Icha organizaskipta, icha ya tengo mis grupos, tengo mis, que ya tienen que coordinar, todas esas cosas, hermanos. Askiwa, askiwa, ¿no? Kunati sapa maynis jayukay lup'iwinakax, ¿no? Na sarant'iris, uka khamakham lurt'iris, taqi ukanak, yasta. Walxaniwa, yasta, uñartapxarakini uksa tuqita. Pero akaxa sistanwa, yasta, maestra sisa. Jan t'aqataq sarnaqañäni, jayukaw utjañapaxa, ¿no? Awispachaxa t'aqataq sarnaqtan ukaxa, janiw askïkitixa, provincia tuqinakansa, jilata Félix. Ukay, ukay sistxnari, kunapicha, wiñay sañäni, wiñay sañänixa, wiñay sañäni, wiñayxa, Evo wiñay mistxpan, yasta, presidentekixpan wiñay, ichas, ya, ukaki jachasipkixa. Evo, el único presidente, el único indio tenemos. Uka tumas sunsutati. Ani, ¿no ve? Todos somos pensadores, todos somos inteligentes. Si un simple cocalero nos está manejando todavía, nos ha manejado todavía. Solo pantjasiway, ukakixay k'al cagawaxchiti wasar anchita. Un agricultor puede ser presidente. Jani jiwaspur jisk'achasiñakitax agricultorkiwa, kinistukirukiwa, minerokiwa. Si va, hay que darle todo, pues, esa sería la idea. Pero ukatxa, aymaranaka jayukatanaya. Ya, jumamakatat, jupa kunarakisti. Jani suma yatxatatatakichitix, jani sarantkaspat jupa, jani apnaqaspat askinjama. Jayuka lup'iwinitanwa, jilata Félix. Ukaychax, Evo jiwa jan ukakit khum nuwarasiskañanisti. ¿No ve? Ya, jumata, janipin jumakasmati, ya, jumarakit, janipin, ya, ukatay jañan, listo. Ukatay, wa, jan utjañapati, wa, continuo gestión, ni eterno, nada. Aquí, listo, 5 años gestiones continuas, 5 años, listo, punto. Si yo soy 5 años presidente, listo, ahí me quedo. Tiene que subir otro. Ni Samuel Doria Medina, no, tiene que haber un referendo, pues, para cambiar esa ley. No, yo, de mí depende. Yo decido, listo, manejo 5 años, me voy, listo. Otro tiene que entrar, otro indio, otro quechua. ¿Qué tal si, digamos, nos podemos empezar pä candidatukis sañäna? Quechua otro, aymara otro se quiñara. ¿Quién puede ganar? ¿Aymara o quechua? Jichhaxa aymara. Kunay, jichhaxa kunay q'al t'aqanuq. Estaw. Q'aranakax fuera maestra si jupanakax. Jiwasa desprecio esto hay. Nacha mä foto colgante pe estero. Al Johnny Fernández, mä fotito. Félix Huarachi presidente, Johnny Fernández vicepresidente, sas. Usted está ahí, ¿no ve? Como invitnasa, como que. Jichhaxa Johnny Fernández narux vicepresidente aceptitanit. Jani, pues. Ah, este indio, ah, sí. Pero que ralijas kaksna, sabe que ralijas, está este foto nomás, pues. No hay, ajá, ningún pal, galaxte, nada. Es un supuesto nomás, pues, una sugerencia. Pero akham turkakiptawinak utjañapataki, kuns kamachsna, jilata Félix? Markachirjam. Turkakiptawitixa leyinakax lurataxchixay. Solo que aka khitis trabajan, socialistas, imperialistas, comunistas trabajan, khitis bolivianos trabajan, sañnaxa. Corrupcionaxay q'al kakchistux. Mayni manti, golpe manti, qullq ipsasway, mayni ukhar golpe, mayni qullq ipsasway, ukampi q'alay kakstanx. Ukatxay Bolivia sartxitix. Jichhax walispay chinunakam sañan, chinukamaki, ni q'ara intervienkitix, yaqha raza intervienkitix. Mistupxi mä amstaruy. Jichhaxani, o sea, interviniste, el 30% de votos nos intervienen, pues, los Tuto, Samuel Doria Medina. Taqi jupanakaxa intervinchistux, jani sartay dijarakstux. Janiriki jiwasas alis muchkaraksnatix. Sino que jiwasay mayoriatanxa, jiwasay apnaqañasax. Jupanakarux jaytañaspay eterno opositor, akhuma, juk'sur jaytañay. Mä aymarax kawksat mant'askaspaya. MNR, ADN uksat mant'askaspay, pero cabeza indioñapay. Vicepresidente jupanakañapaya. Ukar sañax jichhax se le cree que manik aljantasapa de vicepresidente. Hablamos del amigo este, que es el del potosino. Pumari. El Pumari. Ya. El Pumari lo han puesto a la fuerza vicepresidente. ¿Qué tal si iba el Pumari presidente? Camacho vicepresidente. Igual tenemos que arrojar, pues, ya, es indio, pues, nuestra raza, pues. Indio, quechua es una sola raza, pues. Hasta yo he conocido lo que es el chimanes, mosetenes, guaraníes, conozco esas caras. Casi es el mismo que nuestra raza. No, la misma es, el mismo cara llevamos. Ukat akat mantas ukamanqar, ch'umi manqhar chhaqantas mirantxapacha, ukhumakinatakiya. Ukak sarakirist. Walik, walik, jilata Félix, purt'aniwayta, qharuna purt'anikïta juk'ampi amuyt'añataki. Waliki, jilata. Ya. Walik sarant'awayxät, arunt'ätaw khaysa provincia Pacajes, Putuni markans jilat kullakanakasan, chiturasan, jayasta, uywanakampi qamart'asipkarakpacha. Ukhama, ukhama. ¿No? Uywakipini uksanax, jichhas jani yapux utjkit, q'ala juyphin apataki, pampana, q'ali iqsutaki. Qullunakanak mä uk'itaskpacha. Jallusti purxataskitani. Purxataskiraki, pero ya, juyphin apxapini, ya. Pastutaki anchhitax. Uywanakataki. Uywanataki, ukaki. Ya. Walik, jilata Félix. Ya. Walik, jikisiñkamapan. Waliki. Waliki, jay ukhamata jilata Félix, jilat kullakanaka, jupampi aruskipt'awaytan, kax amuyt'awinaka, lup'iwinaka. Kuntixa markachirixa lup'ki, amuyt'ki, jay uka arunaka aksa tuqin arst'apxaraki.